Azul, azul, ɛeslama-nwen ɣer tmaziɣt Musawi. Tamsirt-nneɣ n wass-agi d asmekti i yinelmaden ara yesɛeddin akayad n lbak. D asmekti n tewsatin n tefyar. Nesɛa kraḍ n tewsatin n tefyar. Nesɛa tafyirt taddayt, tafyirt taḥerfit, tafyirt tuddist. Tafyirt taddayt, une phrase minimale, d tameẓyant maḍi. Tafyirt taḥerfit, une phrase simple. Tafyirt tuddist, une phrase composée. Ad nruḥ kan s leɛqel, s leɛqel. Tafyirt tamenzut neɣ tamezwarut, tafyirt taddayt. Tafyirt taddayt, nniɣ-d, c'est la phrase minimale, d tameẓyant maḍi. Tesɛa kan ayen ilaqen. Ur tezmireḍ ara ad s-tekkseḍ kra, akken ad s-tekkseḍ kra, ad tuɣal mačči d tafyirt, ur tesɛi ara anamek. Amek i nezmer ad tt-naf tafyirt-agi taddayt? Nezmer ad tt-naf d tumyigt, verbale, ǧumla fiɛliya neɣ une phrase verbale. Amedya, ččiɣ. Ččiɣ. Čča d afeggag, d aseɣru, ɣa d amatar udmawan, d amigaw. S umyag kan, temlal-d, tesɛa anamek, meḥsub temlal-d d aferdis-is, ur tezmireḍ ara ad s-tekkseḍ kra, tesɛa anamek, d tafyirt taddayt tumyigt. Nesɛa tafyirt taddayt tarumyigt neɣ tanisemt, yal yiwen amek i s-yeqqar, tanisemt, nominale neɣ ǧumla ismiya. Amedya, d argaz. D afeḥli, d aqbayli, d taqbaylit, d wihen, d tihen. S yiwen wawal, d acu awal-agi? Yesɛa da, da-agi d asilaw, actualisateur, argaz d aseɣru anisem. Da d asilaw, actualisateur, argaz d aseɣru anisem. Ur nezmir ara ad s-nekkes yiwen n uferdis. Ur tesɛi ara daɣen isemmaden. Ma dagi la twalam, tafyirt taddayt ur tesɛi ara isemmaden. Ad nuɣal ar tefyirt taḥerfit, une phrase simple i s-qqaren s tefransist, taɛrabt ǧumla basiṭa. D acu-tt la phrase simple? S tefransist, sujet, verbe, complément. S tmaziɣt, imi le sujet d le verbe dduklen, ad s-nsemmi amyag, timerna, isemmaden. Yezmer ad naf amyag, yiwen n usemmad, yezmer ad naf aṭas n yisemmaden, ad teqqim d taḥerfit, meḥsub yiwen n usumer i tesɛa. Amedya, yewwi-d arraz. Yewwi-d arraz. Zemreɣ ad s-d-kemmleɣ. Yewwi-d arraz seg tesnawit, seg tesdawit. D tafyirt taḥerfit. Yewwi, d amyag-agi d-nenna yagi, d acu yenṭeḍ ɣur-s usentel? Ya, d isem-is d amatar udmawan, d amigaw. Wwi, d afeggag, d aseɣru. Da, d tazelɣa n tnila. Arraz, d acu i d-yewwi? D arraz, isem-is d asemmad usrid. Donc, dagi d tafyirt taḥerfit. Tafyirt taḥerfit daɣen, yezmer ad tt-naf d tumyigt, d tarumyigt. Tafyirt tuddist, d tagi i d-iteddun aṭas di lbak meḥsub. D tin yesɛan sin yisemmaden neɣ ugar. Ilaq ad tesɛu sin yisemmaden, ma mačči ugar. Deux propositions, ma mačči plus. Amek i nezmer ad naf tafyirt-agi teddes neɣ tebḍa? D acu i izemren ad yebḍu isumar-agi? Yezmer ad tt-naf s tesɣunin n usagel, tagi xedmeɣ-d yakan fell-as, tigi d-tteddun daymen di lbak, ad n-teɣrem mliḥ. Tisɣunin n usagel. Amedya, ḥemmlen-t medden acku yelha. Ayɣer neɣ ayen i t-ḥemmlen medden? Acku yelha. Ḥemmlen-t medden, d asumer amezwaru, d asumer agejdan. Acku d tasɣunt n tmentilt. Acku yelha, d asumer imsentel n tmentilt, la cause, sebba n leḥmala. Yezmer daɣen ad tt-naf teddes, tafyirt-agi tuddist teddes, s tesɣunin n tɣuni. Taɣuni yezmer ad naf s ticcert, yerbeḥ yufa-t. Snat les actions i d-yeḍran dagi, snat n tigawin. Yerbeḥ yufa-t. Tafyirt tamassaɣt. Amedya, nezmer ad tt-naf daɣen teddes s wis kraḍ-agi, s umassaɣ, tafyirt tamassaɣt. Amedya, adlis ay yura Mulud Mɛemmri, neɣ adlis i yura Mulud Mɛemmri. Adlis d asumer amezwaru, ay d amassaɣ, ay neɣ i neɣ ideg, iseg d imassaɣen, ay yura Mulud Mɛemmri d tafyirt tamassaɣt. Ssarameɣ tegzim tamsirt n wass-agi. Ma yella teɛǧeb-awen, ur ttettut ara, tekkit ɣef j'aime, tkumuntim, tparṭajim. Tanemmirt-nwen s umata.